بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة إدراك والتمكين وعز بالإيمان ويقين. ДӀадахача передаче марха лацари, марха кхабари дийцадар вай, вай аьннадар Дала аьннад Къуръан чу: أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Аз марха парз даь тӀадиллад шоана, йоах Дала, хьалха дӀадаха долаш дола умматашта тӀадиллар санна, шо Даьлах кхераш хургдолаш, шо нийслургдолаш, йоах Дала. Иштта Элчан хьадис да аьннадар вай, عليه الصلاة والسلام: الصيام جنة من النار, жожагӀатенах лоравеш долаш дола хӀама да шоана марха, аьнна. Иштта Элчан хьадис да аьннадар вай, عليه الصلاة والسلام: من صام يوما في سبيل الله عز وجل زحزح الله وجهه عن النار بذلك اليوم 70 خريفا, аьнна. Даьла духьа цхьа ди марха кхаьба волаш вола саг, Дала цун юхь жожагӀатенах гаьна йоаккхаргья 70 шера, аьнна. Иштта Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, марха кхоабаш вола саг марха доастача хана цо даь долаш дола дуӀа, дуӀа да цун, йоах, деш, цо даь долаш дола дуӀа, АллахӀа из дуӀа юхатохаш вац, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха вай кхаьчадар из марха шурутӀаш, кхаьчадар вай мархин шурутӀаш. Из мархин шурутӀаш дукха хьоахадаьд Ӏаламнаха. Царех кертера дараш малагӀаш да аьлча, хьаькъале волаш, пхийттара волаш, пхийттара ваьнна волаш хила веза Дала марха тӀадилла волаш вола саг, марха кхаба важиб долаш вола саг. ХӀана аьлча, Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: رفع القلم عن ثلاث. Кхаь сагах Дала дӀаяздергдоацаш къоалам хьалъайбаьб: عن المجنون حتى يفيق. Ӏовдалча сага, эгӀаваьча сага, тувлавенна саг ва, йоах, из хьакхетталца. وعن النائم حتى يستيقظ. Вижа уллаш вола саг ва, йоах, из сомаваллалца. وعن الصبي حتى يحتلم. Бер да, йоах, из пхийттара даллалца. ТӀаккха цу хьадисагахь хьахов вайна, хьаькъале волаш вола саг цо аларца, хьаькъале волаш вола сагца хьахов, цунна противоположный дар тувлавенна волаш вола саг ва, из тувлавенна волаш волча сага Дала марха парз даь тӀадилла доацар. ШоллагӀвар балигӀ аьнна, пхийттара ваьнна волаш вола саг аьнна да, пхийттара ваьнна волаш вола саг аларца хьахов, бера марха Дала парз даь тӀадилла доацар, кхаба йиш я цун, хӀаьта а парз дац цунна из. Мусафир волаш вола саг ва, Дала марха даста могаде. Из мусафир яхар мишта хила веза аьлча, Элчано, عليه الصلاة والسلام, белгалдаьд вайна ший хьадисагахь. Аби СаӀид аль-Худрийс дийца хьадис да: كنا نغزو مع رسول الله, Даьла Элчанца гӀазот деш дар тхо, йоах, في رمضان, мархий бетта чухь. فمنا الصائم ومنا المفطر, тхогӀа марха кхоабаш вар вар, йоах, тхогӀа марха доасташ вар вар, йоах. Мархий бетта да из. فلا يجد الصائم على المفطر. Муфтир волчунна духьале яцар, йоах, саим волчо. То есть, марха доацаш волаш волча саго духьале яцар, йоах, марха кхоабаш волаш волча сага. Ӏа хӀана кхоаб, аз хӀана кхабац аьнна дале, ولا المفطر على الصائم. Марха доацаш волаш волча сага а марха долаш волчо а духьале яцар, йоах. Кхоабачунга Ӏа хӀана кхоаб алацар, йоах, ца кхоабачунга Ӏа хӀана кхабац алацар, йоах, гӀазот тхо долча хана. ثم يرون أن من وجد قوة فصام فإن ذلك حسن. Нагахьа санна ший низ корабаь, гӀазот деш бале а, дегӀаца низ корабаь, из марха дӀакхоабаргда-кх аз аьнна волаш вола саг, цо леладар дика хӀама лоархӀар, йоах, асхьабаша. ويرون أن من وجد ضعفا فأفطر. Ший дегӀагахь эшам болаш вола саг, то есть ца могаш волаш вола саг, из дӀахо дӀакхаба, хӀана аьлча гӀазот ваха денз. Ца кхоабаш Ӏийна волаш вола саг, فإن ذلك حسن, из а дика лоархӀар, йоах, асхьабаша. Даьла раьза хилва царна. Иштта из дастаргахьа Дала Къуръан чу аьннад: ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر, аьнна. Нагахьа санна наькъахо вале а, е могаш воацаш саг вале а, цо кхыча деношка из марха юхакхоабалда, аьннад Дала Къуръан чу. ШоллагӀа вола саг цунца, цу аятаца Ӏохьоахаваь волаш вола, ца могаш волаш вола саг ва. Из ца могаш волаш вола саг нагахьа санна ший ца магарах, из мархий бутт хьакхаьчачул тӀехьагӀа цун ца магар дале, дӀакхоабалуш воацаш, мархий бутт баьнначул тӀехьагӀа хьатӀакхаба деза цо ший даьста долаш дола марха, кафарат дала деза цунна цу тӀа, хӀана аьлча бехказло йолаш даьстад цо марха. Нагахьа санна из тоалургвоацаш вола лазар цун дале, тоалургвоаца лазар да-кх, лазар дӀадалар дог доахаш доацаш дола лазар да-кх из. Дала могаш-маьрша болба берригаш бусалба нах. Из лазар цунна кхийтта дале нагахьа санна, цо даста Дала пурам деннад цунна, даьстачул тӀехьагӀа хӀара дийнахьа кафарат дала деза цунна, цхьацца бусалба саг вузаве веза цунна. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين, цхьацца саг вузаволва, йоах. Из даьста волаш вола саг ва. ДӀахо бараш малаш ба аьлча, الشيخ الكبير, воккха-воккха саг ва, йоах, къаьнавенна воккха саг ва, йоах. То есть, ший дунен чу йолаш йола ха гаьнна яьнна, Ӏарбаша муӀаммар оал цох, дукха ха дӀаяха саг ва-кх из. Къоаналла кӀаьдвенна волаш, къоаналла дӀахо марха дӀакхоабалуш воацаш волаш вола воккха саг ва. Цун даста пурам деннадий аьлча, цун даста пурам деннад Дала. Элчано вайга хьахайтад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ибн Ӏаббаса дийца хьадисагахь: «رخص للشيخ الكبير», воккхача сага рухсат делар йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, марха даста мегаш да аьнна. Рухсат яхар, пурам делар йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цо фу де деза аьлча: «أن يطعم عن كل يوم مسكينا», хӀара Даьла дийнахьа цхьацца бусалба саг вузве веза цо, йоах. Кхоана ялат дала деза цунна. «ولا قضاء عليه», цу тӀехьа декхаш марха кхабар дац. ДӀахо бараш марха даста Дала пурам деннараш малув аьлча, марха даста пурам денначарех юкъе ба «الحامل والمرضعة» аьнна, бера йолаш йола кхалсаги, бер дукха деш йолаш йола кхалсаги. Бера йолаш йола кхалсаги, бер дукха деш йолаш йола кхалсаги, уж ши кхалсаг нагахьа санна, цхьа уж шоай дегӀа мишта кхераш бале. ДегӀа мишта кхераш мишта хул цар? Бер дукха деш йолаш йола кхалсаг ший дегӀах кхераш, дӀахо ший дӀа ца йохаяларах, ший дегӀ вӀашкадахарах. Бера йолаш йола кхалсаг кийраш дола берах кхераш яц из, шийх кхераш я из, ший дӀахо марха кхаба дӀа ца йохаяларах. Иштта уж ши кхалсаг шоай дегӀа мишта кхераш яле, цар марха даста пурам деннад царна, юха декхаш хьатӀакхаьбача, кӀалхарбоалаш ба уж, фидйат яла ца езаш. Цига денз хьа марха даьста йолаш йола кхалсаг цу шиннех, бера йолаш йола кхалсагагӀи, бер дукха деш йолаш йола кхалсагагӀи, цу шин кхалсагагӀа марха даста бокъо енна йолаш йола ши кхалсаг я уж, нагахьа цар марха даьста дале, кийраш дола берах кхераш, кийраш доаларе, бер дукха деш йола кхалсаг цу берах шийна дӀаяла яа хӀама ца хилар кхераш. Иштта цу берах кхераш уж шаккхе кхалсаг яле, цар марха даста бокъо еннай царна, даьстачул тӀехьагӀа мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа вож мархий бутт хьакхачалехь, уж марха хьатӀакхаба деза цар, кхы а фидйат дала еза цар. Цхьацца бусалба саг вузар да-кх из. Иштта белгалдоаккх Ӏаламнаха: нагахьа санна мархий бетта чухь бехказло йоацаш марха даьста волаш вола саг, бехказло йоацаш марха даьста волаш вола саг, марха дохадаь волаш вола саг яхар да-кх из. Из марха дохадар цунна хьарам да, из марха дохадарцани из къа деш ва. Из марха цо моллагӀча бахьанцани, моллагӀча бахьанцани цунна из марха деха дале нагахьа санна, цо дӀахо дӀадодаш дола де дӀакхаба деза цунна, хӀана аьлча мархий бетта долаш долча деношкахь лерхӀам беш, цу мархий бетта деношка лерхӀам беш, марха дӀахо дӀакхаба деза сага. ДӀахо венна волаш вола саг марха кхоаба ца кхоабаш, масала, марха тӀа а долаш, бутт бале а, шин шера дале а, кхаь шера дале а, марха ца кхоабаш венна ва-кх саг. Венначул тӀехьагӀа цун варасашта фу де деза аьлча, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, белгалдаьккхад. Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «من مات وعليه الصيام». Венна саг, шийна тӀа марха дусаш венна волаш вола саг, «صام عنه وليه», цунна юхе виса волаш вола вали, варас вале а, цо цунна хьалхара марха дӀакхоабаргда, йоах, Бухарий хьадис да из. Иштта цхьан саго шийга хаьттача хана, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إن أمي», са нана, йоах, «ماتت», еннай из, йоах, «وعليها صوم شهر», мархий бутт а болаш марха кхабанза еннай из, йоах. «أفأقضيه عنها», цу нанна тӀера дӀакхаба мегадий аз марха, аьнначул тӀехьагӀа Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «نعم», дӀакхаба мегаргда, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «فدين الله أحق أن يقضى», Даьла декхар, Даьла декхар да-кх из марха кхабар, Даьла декхар дӀатакхара тӀех хьакъ долаш да, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀана аьлча, нахагара даьккха долаш дола декхар наха дӀа ма дехий шоай декхар дунен чу болча хана. Из декхар дӀадала важиб долаш оттадаьд вайна наьха декхар. Иштта Даьла декхар дӀадала а хьакъ долаш да, тӀех хьакъ долаш да, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта мархийнгахьа арканаш я мархийна. Суннат долаш хӀамаш да, карахьат долаш хӀамаш да мархийна. Мархий арканаш малагӀаш я аьлча, эггара хьалхара яр: «النية», ният да, йоах Ӏаламнаха. Ният яхар Элчано хьабелгалдаьккхад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إنما الأعمال بالنيات», еррига Ӏамалаш нигаташца я шоана, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из мархийнгахьа долаш дола нигат мишта хила деза аьлча, мархийнгахьа долаш дола нигат, парз мархийнгахьа долаш дола нигат бийса яккхийта дезаш да. Бийса яккхийтар яхачох ловзар фуд аьлча, Ӏуйра ламаз ха хилалехьа, бийса дӀайоал-кх вай Ӏуйра ламаз ха хилча. Ӏуйра ламаз ха хилалехьа из нигат де дезаш да. Из нигат ду кхоанара ди парз марха кхаба, укх шерача парз мархий бетта ханнахьа аьнна нигат ду вай. Из нигат Ӏуйра ламаз ха хилалехьа де дезаш да. Дега чу хилча кхоачам ба из, хӀаьта а меттаца из хьаалар суннат долаш да, деза де да. ДӀахо из нигат даьчул тӀехьагӀа, хӀама яйча новкъа дий, новкъа дац аьлча, из нигат даьчул тӀехьагӀа цо хӀама яьй аьнна новкъа дац. Мархий бутт хьабувлалуш бетта нигат ду. Имам Малик мазхӀабах бетта нигат дича, дӀахо долаш дола денош тӀекъе хьо вицвеннав аьнна, цу нигата тӀа а тайжа, из марха дӀахо дӀакхаба мегаш хулар хьона, дечун нагахь санна, нигат дечун мархий бетта. Беррига мархий бутт кхаба аьнна. ДӀахо вай мазхӀабах Даьла дийнахьа хӀара хьаийта йолаш йола бийсанна, из кхоанара ди аьнна белгалдаккхар важиб долаш да. ТӀаккха суннат мархийнгахь, мархий бутт боацаш, суннат мархийнгахь долаш дола нигат де, парз мархийнгахь долаш дола нигат де, баш-баш дий аьлча, баш-баш да, хӀана аьлча, ха я цар баш-баш яр. МалагӀа я аьлча, Ӏуйра ламаза ха хилалехь де дезаш да парз мархийнгахь дар, суннат мархийнгахь долаш дола нигат Ӏуйра ламаз дечул тӀехьагӀа де мегаш да цун, делкъа ламаза ха хьахилалца нагахь санна цо цу юкъе хӀама диа деций, дуаш дола даарах, молаш дола маларах хӀама ман деций, цун кера чу хӀама Ӏочуден деций. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из суннат нигат белгалдоаккхаш, суннат мархийнгахь долаш дола нигат белгалдоаккхаш, Ӏаишата хьадис да-кх цунгахь хьадоагӀаш. Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏаишата йоах: «دخل علي رسول الله», Даьла Элча цхьан дийнахьа чуваьлар ше йолча, йоах. «فقال», цо аьлар йоах: «هل عندكم شيء؟» Цхьаккха яа хӀама да ара дий вайга аьнна, аьлар цо йоах. «قلنا», оаха аьлар йоах Ӏаишата: «لا», дац аьнна. «قال», Элчано аьлар йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «فإني صائم», со хӀаьта марха долаш ва-кх аьнна. Иштта Ӏуйра ламаз дечул тӀехьагӀа дар из йоах, малх хьалбаьнначул тӀехьагӀа. Иштта Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, нигат дир йоах дийнахьа. ШоллагӀа долаш дола рукн малагӀа да аьлча, «الإمساك», хӀама ца дуаш юхасацар йоах. ХӀама ца дуаш юхасацар яхар фу яхар да, кера чу хӀама Ӏочу ца долча даарах дале а, маларах дале а, моллагӀа кера чу додаш дола хӀамах, дегӀага даарцани, маларцани, кхыдолаш дола хӀамашцани, дегӀа поддерживать деш дола хӀамаш да уж дегӀагахь. КхоалагӀа дар «الزمان», зама йоах. Зама яхар фу яхар да аьлча, Ӏуйра ламазагара маьркӀажа ламазага хиллалца йолаш йола ха я-кх из. ХӀана аьлча Ӏуйра ламаза марха дӀадихкачул тӀехьагӀа Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала Къуръан чу белгалдаьккха «ثم أتموا الصيام إلى الليل» яхачунга Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьабелгалдаллалца да из аьннад, маьркӀажа ламаза ха хьабелгалъяллалца да из аьннад. МаьркӀажа ламаза ха белгалйоал-кх вай малх чубизачул тӀехьагӀа. ДӀахо мархийнгахь суннат долаш дола хӀамаш. Мархийнгахь суннат да марха ханнахьа дастар. Ханнахьа яхачох ловзар фуд аьлча, ха хьакхаьчачул тӀехьагӀа марха дастар. ХӀана аьлча, цхьаболаш бола нах, делахь седкъа хьакхийтта бац, боккха бола седкъа хьакхийтта бац, бутт гучабаьнна бац, хьанехк де мол кхайка вац, шоллагӀа дола азан даь дац яхаш, багӀа йиш яц. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьалхагӀа дастари, ший ха кхаьчачул тӀехьагӀа яхар да-кх из, ха дӀа ца йохийташ. ДӀахо ха дӀа гаьна ца йоалийташ дастар Элчано суннат даь, мел болаш даь, вайна хьабелгалдаьккхад. ХӀана аьлча Элчан хьадис да цунгахь, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لا يزال الناس بخير». Нах даькъала болаш, дика болаш хургба аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший уммат дувцаш, дувцар. «ما عجلوا الفطر», марха дастар цар сиха мел долча хана. Иштта Анасах дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Анасах. «إن النبي», Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, «لم يكن ليصلي», марха кхоабаш дийнахьа марха даьста-даьста мара ламаз деш вацар из йоах. «المغرب حتى يفطر ولو على شربة ماء», хи къург баь кхы меттел, марха даьстачул тӀехьагӀа мара ламаз деш вацар йоах Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из бахьанца вайна Элчан тӀехьа дерзар хул, Элчано яхар дар хул, нийса болаш бола никъ лахар хул, нагахь санна вай марха даьста-даьста ламаз дой. Цхьаволчо: «Ай, аз-м ламаз даь доастадда марха», яхаш хӀамаш хул, хӀаьта нийса бола никъ, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайна хьабена болаш бола никъ малагӀа ба аьлча, Элчано марха даьста-даьста мара ламаз деш хиннадац, маьркӀажа ламаз. Иштта лорий оагӀорахьа белгалдаьнна да вайна, хӀана аьлча, дийнахьа сарралца кер бакъбенна, Ӏочуужаш яа хӀама йоацаш, малар доацаш, кер бакъбеннача хана цхьа кӀезига йолаш яа хӀама йиа, из кера дӀахьокхийначул тӀехьагӀа цхьа ха-зама яьккхар дикагӀа да, аьнна, лораша белгалдаьккхад. Из бахьанца вайна белгалдоал Элчано хьааьнна долаш дола хӀама нийса хилар, эггара хьалха марха даьста-даьста, цул тӀехьагӀа маьркӀажа ламаз дар вай. ШоллагӀа дар суннат долаш дола хӀамаш тӀекъе фуд аьлча, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, даьстача хӀаман тӀехьа марха дастар, вайна из вӀаштӀехьа долаш дале. Эггара хьалха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, финикаш тӀа марха доасташ хиннад, из финикаш екъаераш хиннай, екъаераш еций, тӀаьдаераш хиннай, хӀанз вай мархин, вай уттараш иккхаш, уж еций, нагахь санна хицани доасташ хиннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кхы болаш бола асхьабаша аьннад, Ӏай заман чухьа Элчано хицани доастар, ахкан заман чухьа моллагӀа муш хӀаманцани доастар аьнна, Ӏаж бале а, кхы йолаш йола фрукт яле а. Иштта Элчангара белгалдаьннад вайна Анаса дийцача хьадисагахь: «كان رسول الله», Даьла Элча вар йоах, «صلى الله عليه وسلم يفطر», марха досташ вар из йоах, «على رطبات», из вай тхьовра йийца йолаш йола финикаш тӀа чӀоагӀъяраш йоах, «قبل أن يصلي», ламаз далехьа хьалха. «فإن لم تكن», нагахь из чӀоагӀъяраш ца хуле, «فعلى تمرات», дӀахо Ӏаьржачарна, тӀаьдачарна, цу тӀа досташ вар из йоах марха. «فإن لم تكن», уж еце, «حسا حسوات من ماء», хи тӀа, из хий мале, цу тӀа марха досташ вар йоах Элча, عليه الصلاة والسلام. Иштта марха достача хана суннат долаш дола хӀамах да дуӀа дар, из марха достача хана дуӀа дар. ХӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام, даь долаш дола дуӀа да вайна белгалдаьнна, вайга хьакхаьча асхьабашкара. Иштта Элчано оалаш хиннад: «اللهم», хӀай Веза Даьла, «لك صمنا», оаха Хьона марха кхаьбад оаха, «وعلى رزقك», Хьа рузкъан тӀа, «أفطرنا», оаха марха доаст. «فتقبل», къоабалде тхогара, «منا», Веза Даьла, «فإنك», Хьо боккъал, «أنت السميع العليم», хозаш вар, ховш вар Хьо ва, Веза Даьла, аьнна. Иштта оалаш хиннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, из алар вайна суннат долаш да тахан. Иштта Ибн Ӏумар хиннав, Ӏумара воӀ, Даьла раьза хилва цунна, Ӏабдуллахь ибн Ӏумар ва-кх из, «يقول», цо алар йоах: «اللهم», хӀай Веза Даьла, «إني أسألك», аз дех Хьогара, «برحمتك التي وسعت كل شيء», деррига хӀаман шортагӀа, паргӀатагӀа, доккхагӀа долаш дола Хьа къахетамца дех аз Хьогара, «أن تغفر لي ذنوبي», са къиношта гешт делахь, Веза Даьла. Иззал Дала дика ваь волаш вола, Дала Ший Элчан сахьаби ваь волаш вола, ялх волаш вола Ӏабдуллахьа юкъе, «العبادلة الستة» оал-кх царех, ялх волаш вола Ӏабдуллахьа юкъе ваь волаш вола Ӏабдуллахь ибн Ӏумара оалаш хиннад, Веза Даьла, къиношта гешт делахь са, аьнна, марха достача хана. Иззал беза баь болаш бола асхьабаш дийхад Даьлагара, Веза Даьла, къиношта гешт делахь тха, яхаш. Вай тахан мел дех, хӀаранечун ховргда ший мел дех. ХӀана аьлча, цо из сенна деш хилча аьлча, ший дас хьахьекха болаш бола никъ хиннаб цунна, цун дас оалаш хиннад, Ӏумара оалаш хиннад даиман цо: «اللهم عافني واعف عني», Веза Даьла, гешт делахь сона, Хьай къахетам белахь сона, оалаш хиннад Ӏумара. Ӏумар малув аьлча, Элчано, عليه الصلاة والسلام, сов тӀехьагӀа пайхамар вайташ валаре, хьо вайтарг ма вар, Ӏумар, аьнна, иштта Ӏумара хеставаь волаш вола Ӏумар ва из. ХӀаьта а Ӏумар ва: «اللهم عافني واعف عني», гешт делахь сона, Веза Даьла, къахетам белахь сона, Веза Даьла, аьнна, Даьлагара гешт дар дехаш хиннад. Иштта марха долча хана суннат долаш дола хӀамах да марха дехкар. Из марха дехкар яхар фу яхар да аьлча, из марха дехкача ха дӀайолалу ах бийса яьнначул тӀехьагӀа, Ӏуйра ламаза ха хьахиллалца дӀайолалу из ха, цу хана. Цу юкъе марха дехка йиш йолаш ва бусалба саг. Из марха дехкар суннат долаш Ӏадиллад вайна Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший хьадисаца, малагӀа да из аьнначул тӀехьагӀа, Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «تسحروا», сухьур делаш, йоах, сухьур яхар марха дехкалаш, йоах. «فإن في السحور بركة», марха дехкаргахь беркат да шоана, йоах. Из марха дехкаргахь Элчано, عليه الصلاة والسلام, визар да шоана аьнна дац. Элчано визар да шоана аьнна даларе, дуккха яа хӀамаш юаргьяр вай, башха-башха юаргьяр вай, хӀана аьлча, мел лургдац вай, виза веза, меца хургвац хьо дийнахьа яхаш, цхьаболчар яхаш санна, иштта яхар дац из, из фуд аьлча, «تسحروا», сухьур делаш, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, «فإن في السحور بركة», марха дехкаргахь беркат да шоана, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из беркат шийга кхача ловш волаш вола саг марха дехкарца беркат кхача деза. Из марха дехкар сенца хул аьлча, даар дале а, малар дале а, хий менна дале а, хий къург баь дале а, из марха дехкар деза да. ХӀана аьлча, тхьовра аьнна долаш да, Элчан хьадисаца хьахов вайна, Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «إن فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب». Вай мархий юкъе, тхьовра кхыча умматашта тӀадиллад аз марха яхаш долаш дола, кхыдолаш дола умматашта тӀадилла долаш дола мархий юкъера къоастам фуб аьлча, Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «أكلة السحر», марха дехкача хана саго дуаш дола даар да, йоах, из ба вай къоастам, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта суннат долаш дола хӀамашта юкъе да из марха дехкар тӀехьататтар, тхьовра марха дастар хьалхататтар ма аьннадарий вай, молла кхайкача, азан деча из марха дастар суннатех да аьнна. Иштта тӀехьататтар суннатех долаш Элчано хьабелгалдаьккхад вайна, асхьабаша белгалдаьккхад вайна. Асхьабаша йоах: «تسحرنا مع رسول الله», Даьла Элчанца марха дийхкар оаха, йоах. «ثم قام إلى الصلاة», цул тӀехьагӀа хьа а гӀетта, марха дийхкачул тӀехьагӀа ламаз де эттар, йоах, Элча, عليه الصلاة والسلام. «فقلت», аьлар аз, йоах, Зайд ибн Сабита къамаьл дар. «كم كان بين الأذان والسحور», цу азана юкъеи, молла кхайкаргахьа юкъеи, марха дехкаргахьеи, Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу юкъе мел ха яр аьлча тӀехьагӀа, قال, аьлар шийга, йоах, асхьабаша, قدر 50 آية, 50 аят дешаш боарам ба из. 10 минот дале а, 15 минот дале а, йоах, из. Цу юкъе 10 миноти, 15 миноти ха йитар, из деза долаш, суннат долаш да. Иштта суннат долаш дола белхаш тӀехьа да Элча, عليه الصلاة والسلام, Элчано мел даь долаш дола хӀамаш вай хьаийца мархийнгахьа. Элчано мел даь долаш дола хӀамаш хьаийца вай дӀадахар. ХӀана аьлча, нийса бола никъ Элчано, عليه الصلاة والسلام, белгалбаьккхаб вайна, нийса бола никъ цу Элчан гӀолла асхьабаша белгалбаьккхаб вайна, мазхӀаб даьша вайна белгалбаьккха Ӏабиллаб. Иштта шек волаш вола саг, делахь а марха ха хьакхаьчай хьогӀ вайна, кхаьчаяц хьогӀ вайна марха даста. Делахь а кхоаваргвий хьогӀ со марха дехка, е кхоаваргвац хьогӀ со яхаш вола саг, цо, Къуръан аят да вайна хьадоагӀаш. Сенга хьожаргва аьлча, وكلوا واشربوا, йоах Дала Къуръан чу. Даа, даалаш, мала, малалаш, йоах. حتى يتبين لكم, шоана белгалдаллалца, الخيط الأبيض, кӀай тай аьнна белгалдаьккхад, кӀай Ӏуйре я-кх из хьакхеташ йола. من الخيط الأسود من الفجر, Ӏуйра ламаза. Ши Ӏуйра ламаз я-кх вай белгалдаьккха жайнашкахьа. Харц Ӏуйре я, бакъ Ӏуйре я яхаш. Из харц Ӏуйре я иштта длину хьакхеташ яр я из, цхьа часть мара хьа ца лоацаш. Бакъ Ӏуйре я шорал хьакхеташ йола Ӏуйре. Из Ӏуйре хьакхетталца яалаш аьннад Дала. Цул тӀехьагӀа совцалаш ца юаш, шоана маьркӀажа ламаза ха белгалъяллалца. Иштта мархийнгахьа карахьат долаш хӀамаш да. Марха долча хана ца деш дикагӀа долаш хӀамаш да. МалагӀаш да уж аьлча, эггара хьалха бага хий кхорзача хана, мерача хий кхорзача хана сов ца валар да, боарамал сов ца валар да. ХӀана аьлча, Элчано, عليه الصلاة والسلام, белгалдаьд вайна из: وبالغ, аьннад цо, ламаз эцаш волаш вола саг, аьннад цо, وبالغ, сов валалахь, дукхагӀа делахь яхар да-кх, في الاستنشاق, мерача хий кхорзар дукхагӀа делахь, аьннад цо. إلا أن تكون صائما, марха долаш хьо мел воацача хана. Цох хьахов вайна, марха долаш волча хана мерача хий кхорзар, сов валар, из дика ца лоархӀаш долга. Иштта даиманца ший фусам-нанага бӀарахьежар дика лаьрхӀа дац, карахьат долаш лаьрхӀад. ХӀана аьлча, цо кхыдолча хӀамашкахьа, из марханца латташ йола уйла дӀаялар, марханца латташ йола уйла цунна дӀаялар совнагӀа, кхыдолаш дола хӀамаш, фусам-нанас долаш дола вужар-гӀаттар дале, кхыдар дале, цунгахьа йолаш йола уйла цунна дукхагӀа хилар кхераш, из ирча лаьрхӀад, харцахьа лаьрхӀад. Иштта моллагӀа хьаеш латташ йола яа хӀама, цун чам баккхар, е крышка хьалъайя, яьна чам баккхар дале, цу тайпара хӀама ца деш дикагӀа долаш лаьрхӀад. Иштта бага хий кхорзар, мерача хий кхорзар хьоахадаьр-кх вай тӀера, из санна да бага хий кхорзар, совнагӀа ца дар дикагӀа лаьрхӀад. Иштта хьиджамат яхаш йола хӀама цӀий даккхар да-кх из. Из хьиджамат яхар ше ер суннат долаш да, Элчано, عليه الصلاة والسلام, цун асхьабаша леладаьд, из даьд аьнна марха дохаш дац, хӀаьта а из цӀий даьккхачул тӀехьагӀа сагагӀа, из цу цӀий арадаларца, дегӀацара цӀий дӀадаларца, сага дегӀ эшадалар кхераш, мархангахьа долаш дола цун низ дӀабалар кхераш, из ца йича дикагӀа лаьрхӀад марха долаш вола саг. Марха дохадеш дола хӀамаш. Марха дохадеш дола хӀамаш тӀехьа да кера чухьа моллагӀа долаш дола хӀама чудалар. Мишта да из аьлча, кера яхаш йола хӀама я-кх из. Вай даар чудоалаш йола моттиг я из, малар чудоалаш йола моттиг я из. Даар, маларагӀа долаш дола хӀама цу кера чудалар, из марха дохадеш лаьрхӀад. Иштта тхьовра Элчано, عليه الصلاة والسلام, ца деш дикагӀа да яхаш дола мерача хий кхорзар, бага хий кхорзар, из мерачеи багачеи дале, из кера Ӏаш дале, марха дохадеш да цо, из бахьанца из ца дар дикагӀа лаьрхӀадар вай. ДӀахо, из нагахьа санна цо Ӏоттар цун ший арадаьнна доацаш, цо Ӏоттар арадоаккхе, цун марха дохаш да. Ший арадаьнна долаш дола Ӏоттар, цо марха дохадац, ше арадаьккха долаш дола Ӏоттар ма. ХӀана Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьадисагахьа белгалдаьккхад вайна из: من استقاء عمدا فليقض. Хо а ховш Ӏоттар хьадаьккха волаш вола саго марха юхакхоабаргда, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта марха кхоабаш вола саго, даар доацаш, малар доацаш, кхы йолаш йола хӀама кера чуяларо, цо а марха дохаду. Масала, моллагӀа, ца ховш яле, кера чу иккха йолаш йола хӀама, малагӀа я из аьлча, цу мархийна лор ца луш, цо кера чу оттаяь йолаш йола хӀама, моллагӀа яле, цо марха дохаду. Бусалба дингара дӀаваларо, бусалба дингара дӀаваларо, цо а марха дохаду. Дала низ лолба вайна мархий бутт кхаба а, мархий бутт, элчано ма аллара, дӀахо дӀахьо а, е мархий бутт Къуръан бутт ба аьнна ба ер. Къуръан бутт хилар сенца белгалдоал аьлча, укх мархий бетта чу дессад Къуръан. Из Жабраил малейкага из Къуръан доссар бахьанца, Жабраил малейк даз даьд Дала. Из Жабраил малейко хьа а дена, из Къуръан Даьла элчанга доссар бахьанца, Даьла элча веза ваьв. Из Даьла элчанга гӀолла да, из вай умматага кхачар бахьанца, из Къуръан вай уммата даз даьд Дала. Из Къуръан укх мархий бетта чу доссар бахьанца, кхыча бетташта юкъе е мархий бутт базбаьб. Иштта из Къуръан дагахьа Ӏомадаь волаш вола саг вале а, цу Къуръана чам болаш вола саг вале а, из Къуръан дешаш саг вале а, иштта кхыча нахала веза хургва из, хӀана аьлча Къуръан дешаш вола саг АллахӀаца къамаьл деш вола саг лаьрхӀав, ламаза латташ вола саг Даьла хьадрате латташ вола саг лаьрхӀав. Дала низ лолба вайна, элчано ма аллара, е мархий бутт дӀакхаба а, бусалба нах могаш-маьрша болаш Дала чакхбоалба е мархий бутт. Дала элчан уммат маьрша долаш, вай коа-карт мел болаш вола саг, бусалба нах берригаш а, Даьла элчан уммат маьрша долаш, Дала е мархий бутт кхаба низ лолба вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ши цӀерца хетта хилар хьо, вай Дала. Ши лургӀа лур делла хозар хьо, вай Дала. Ер дунен хьа духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда тха элча Мухьаммад. Ер дунен хьа духьа хилар хьо, вай Дала. Даьла салам хьона хилда тха элча Мухьаммад.